Toijyutzin totlanahuatil, ma titekakiltikan tomaseualtlajtulnantsin. Kenen nenmetstikate nokniuan? Ika miek pakpakilistli tikchiuaske inin totekitl, nikan titlanunutsa ika tikchiuaske toepisodio ome, tlen inin totlanahuatil. Nitetlajpaloa nochime, kenen nenmetstikate? Nehuatl notuka Sofía, niksalos ihuan nitemachtis tepitzin totlajtol, tomaseualtlajtol, nikan Hueyi Kaltlamachtile UNAM, intlautzinko hueyi totemachtikatsin Sergio Sevilla. Kenen tika, temachtiani? San nikan kuali, san nikan kuali, temachtikatsintle. Ken nosemilhuitiuak, noso ken notlajkuililok, ajkehuan tichkaktoke ipan inin tonali. Melahuak tipajpakitijtoke, ipampa tika okuel oksejpa nikan titlamachhuia, titlanunutztoke ika totlajtol maseualkopa, ipan in Delefyl. Huan noijke ashan tlin moneke ma tikintlasojkamachililikan noch tlakatl tlin ashan tichpalehuia, noijke tlin tichyekana, noso tlin tichyulalilia, ipan in Hueyi Kaltlamachtile UNAM. Nikpehualtis ika totlayekanki ipan Delefyl, Adriana Haro, tlin tichyekana, tikinmotlasojkamachilia, noijke Carla, noijke nan se ichpokatl, se telpokatl ajken tichpalehuijtoke ika inin tepostin tlin kitilana totlajtol, huan yehuatl Iram Orozco, Dani Luz, nimitsinmotlasojkamachilia. Axkan kema nikniuan, tikate ipan Delefyl, huan ye tikpehualtiske totlanahuatiltzin, xitichmokakitikan. Tlasojkamati totemachtikatsin. Tepitzin titlajtoske itech tlen tichihuatijtoke ipan inin Delefyl, kampa momachtilo tlajtoltin, miek tlajtoltin, maske san se maseualtlajtol, mas nahuatlajtole, inin variante tlin Santa Ana Tlacotenco, ye huehuetlajtole. Nikan pan Delefyl momachtilo, kenen onikijto, miek tlajtoltin, maske totlajtol, nahuatlajtole, opej momachtilo, temachtilo ipan in xiuitl 2007. Inin tekitl opej in hueyi totemachtikatsin Ignacio, ihuan tlen momachtiaya ika inin tekitl, kenin opeu momachtilo totlajtol, san kenin kuali tenkuepas, kenin kuali mopouas, kenin kuali motenkuepilis totlajtol, ihuan noijki sek tepitzin itech inemilis totlajtol, kenin mochijchiuaya achto. Inin tekitl san ik palehuililia ajkehuan momachtia nemilis machiyotl, noso historia, ihuan kenin mochijchiuaya achtopa tomaseualikniuan achtokayotl. Maske niman inon opatlak ipan kenin opeu temachtia totemachtikatsin Sergiotzin, tlen metztika nikan notlauk. Ma techilhui totemachtikatsin, kenin niman ipan inin xiuitl, kenin tehuatzin otipeu titemachtis nikan totlajtol. Axkan kema, totemachtikatsin Sofía. Kema, achto kuak nehuatl onihuala, onitemachtiko nikan Delefyl, onikijtak tlin motekihuiaya, tlin yotichmachilti nan totemachtikatsin. Huan noijki nehuatl onotlajtlan tlaon ipampa tika tiksalojtoke inin nahuatl, noso kema nahuatlajtule. Tlaon ipampa tika tiksalojtoke? Entonces amo kuali tikmatia tlaon ipampa tika moneki momachtilus inin tomasehualajtul nahuatlajtoli. Iwan tlin onikpehualti nikintlajtlanis toikniwan akin kinekian momachtis inin nahuatl. Onikintlajtlani tlaun ipampatika tikneki tiksalus inin nahuatl tlajtule. Huan tlin onechnankilijke, yehuan kinekia kisalus inin masehualkopa noso nahuatl tlajtoli, ika kitenkuepaske seken amochtin, amosholtin, tlin okihkuilojke ye keski shiuitl, ye huehka kuak omoihkuiloj inin amochtotun, ashan ye amasoltin, yehuan kinekian kitlajtultiske, kinekian kitenkuepaske. Huan yehun monekia yehuan kisaluske inin nahuatl tlajtule, ika kitenkuepaske, ika kajsikamatiske, ika kitlajtultiske inin amasoltin. Okseki toikniwan kinekian kisaluske ipampatika yehuan kinekian yahue okseki altepeme kampa motenehua inin tlajtule, huan ahkehuan momachtijtoke ipan, amo psicología, geografía, noso pedagogía, huan okseki tlamatilistli kampa moneki ma tononotsakan intlaok toikniwan. Entonces, yehuan noihki kinekian kisalus inin nahuatl tlajtule ika tlajtuske toikniwan ipan altepeme. Entonces, yehuan kinekian san tlajtuske, amo kitenkuepaske, tlajtuske ika masehualkopa, ika nahuatl tlajtule. Huan okseki toikniwan san kinekian kisalus inin inemilis totlajtul, kenen motekihuia nahuatl, ahken momachtijtoke letras, noso hispánicas, yehuan kinekian momachtiske kenen motekihuia inin tlajtule. Tos yehun inin tekitl tlin onikchi, oniktlajtlanilihke toikniwan tlaun ipampatika moneki ma momachtilo inin masehualkopa, noso nahuatl tlajtule. Huan ka inun tlin onechnankilihke, ka inun onikpehualti nikpatlas kenen motekihuia inin temachtilistli. Tos yehun tlin ashan ye tikpia totemachtilis, kema, kema tiksalohua, tomachtia kenen tiktlajtultenkuepaske seken amame, maske noihke momachtilo kenen tiktenehuaske inin nahuatl tlajtule. Tos ka inun noihke yotikpatlahke, niman nan ohualmikak totemachtikatzin Sofía, huan ye omochikaktili inin tekitl, huan tonahuan ashan tiktekihuia tlimach, miak tekitl tlin ashan tiktekihuia, tlin ashan tikchihua. Temachtikatzintle, ashan nikneki nikmotlajtlanilis. Tlaun okse tekitl ashan ye tikpia, ye tiktekihuia ipan Delefil nikan facultad? Kema, tlasojkamati temachtikatsin. Pues ashan, tlin miak moneki ma tiktekihuikan ika totlajtol. Tlin tiktekihuijtoke ashan itech totlajtol. Achtopa tikneke, kenin ye otimetelhue, tikneke ma tiksalos, ma titlajtokan. Achtopa moneki ma toknihuan ahken momachtijtoke totlajtol, ihuan tehuantin ahken tiktekitihuia ika totlajtol, tikneke ma titlajtokan. Niman noihke ipati ma tikihkuilokan, ma tikmomachtikan, maske achtopa tikneke ma titlajtokan, ma tiktenehuakan, ma tikkamatikan ika totlajtol. Ipampa non tehuantin tikchihuatijtoke inin totlamachtiliswan, ika kuali tiktenehuaske, ika kuali tikakiske, niman kuali tikijkuiloske, ihuan kuali tikasijkamatiske. Ika inun nahui tekitl tiktemachtia nikan Delefil. Inin kampa titemachtia Delefil, huelis noihke ma momachtikan nikan nochime toknihuan, ahkehuan melahuak nenkineki kisalos totlajtol. Huelis mieke toknihuan, miek masehuale, amo kinmate tla nikan titemachtia noso tiksalohtoke totlajtol, maske tikneki ma titlahkuilikan, ma timomachtikan totlauk, Ika inun nahui tekitl. Achtopa, kuali tiktenehuaske, kuali tiktenkakiske, kuali tikijkuiloske ihuan kuali tikajsikamatiske totlajtol. Niman noihke tikpia inin hueyi totekitl, timomachtia ika tlanahuatiltin tlin tokultsitzihuan, tosihtsitzihuan nahuatlahtohke, tlin huitse ipan Tlacotenco, Milpa Alta. Ika inin hueyi tlanahuatilme tikkakiske, tikmomachtiske ihuan tikijkuiloske ika inin tlamachtilistli tlin itoka Seminario de Interpretación y Traducción. Ika inin hueyi tekitl timomachtia nahuatl achtopa. Niman tikijkuiloske totlajtol, tikijkuiloske intlanahuatil ihuan tikmomachtia kenin kuali tiksheshelos tlen kipia iijtik totlajtol. Ika inin tekitl kuali momachtiske ahkehuan kineki kinitaske tlen kipia inin tlanahuatile. Huelis toknihuan tlin momachtia lingüística noso inelhuayotlahtule, o huelis oksekintin toknihuan tlin kineki san momachtis intenkuepilis tlin tlanahuatile. Huelis okseke san kineki kinitaske okse tlin totlajtol. Ika inin hueyi tekitl nenmehuatzitsin melahuak kinitaske inin amo ihkatik tekitl, maske tlen inin sepanian tlanahuatile. Ka inin seminario noso totlamachtil tlen tikchihuatiktoke nikan, tipehuaske ka inin hueyi tekitl ihuan tikpiaske in tlajtule tlin tokultsitzihuan nikan huan niman kuali tikmomachtiske ika inun. Ihuan okse tlen tikchihuatiktoke nikan, ika kuali tiktenkakiske, ika kuali tiktenehuaske inahuatlahtule nikan Delefil. Tlen okse tikchihuatiktoke, totemachtikatsin? Tlen okse tekitl tiktekihuiske ka tikchichikahualotiske totlajtol? Axkan kema, noihke tlin yutichmachilti nan totemachtikatsin, melahuak tiktekihuihtoke totlajtol, ihuan noihke tlin tikneke tikaitiske toiknihuan ma kitenehuakan, ma melahuak kitenehuakan inin totlajtol. Tla melahuak tikneke tomachtiske, tiksaluske, titlajtoske ika inin tlajtole, ma titlajtokan. Nochipa kampan tiyaske, kampan tiyeske, kuak tonechikohua, kuak tonamike ohtle, kampan tiyahue, kampan tiyahtineme, kampan tiyahtinemiske, moneke ma tononotsakan nochipa ihuan nochi masehualkopa. Tos yehuatlon ika inin ashan tiktekihuia seke tlanechikolistli kampan tonechikohua, tononotsa, tomachiltia tlaon topan mochihua, tlaon tiknemilia, tlaon tikneke, kampan tikneke tahsitihue. Nochi tlin tiktekihuia ipan hueyi kaltlamachtili, tlaon tekitl, o kenen tikneki tiktekitiltiske totlajtol ipan totemachtilis. Huan nochi inon moneki ma tikijtokan ika maseualkopa. Tepitsin, tepitsin kemanian tikijtoa ika kaxtilankopa. Amo, tlin tehuan tiknemilia, moneki ma amo tiktenkuepakan tlin tichmachiltia kaxtilankopa. Moneki ma ika totlajtol ma tikyulalilikan tlin tikneki taitiske, ma tikyulalilikan, ma tiknemilikan ihuan ma tikpehualtikan nochi ka totlajtol. Amo ma tichtekimakakan okseken tlajtoltin, amo, moneki ma tehuan ika inin tlajtole ma tikpehualtikan okse tekitl tlin melahuak kichikahualutis totlajtol. Tos, yehun noihki axan, totemachtijkatsin Sofía, nikneki nimitsmotlajtlanilis. Tlaon okse tekitl noihki tikpia ipan tlin axan yutikpehualtijke inin xiuitl, tlin axan noihki, tlin axan tononotztoke ipan in moneki ma tiktekakiltiske totlajtol ika okse tekitl tlin tikpia. Tepitsin xitichmononochili, totemachtijkatsin, tlaon okse tekitl noihki tikpia. Kema, pues totlajtol, kema melahuak ijkuilo, moijkuilo, maske achtopa moijtohua, motenehua. Ipampa non, in tekitl tlen tikchihuatijtoke nikan, achtopa tikneki ma tikakikan, ma tiktenehuakan. Ipampa non tikchihuatijtoke inin tekitl tlen tikintokayotia Totlajtoltzin Toihyutsin, ajkehuan axkan techkakitijtoke inin topodcast, kampa kuali tepitsin techkakiske, tepitsin kikakiske totlajtol ka inin podcast. Noihki huelis mopalehuiliske, tlen kuali momachtiske totlajtol ika in tekitl tlen tikchihuaske, tikchihuatijtoke, ken in tlajtolpapanka, noso sekintin tlajtolpapankali, kampa yeske tlajtoltin tlen totlajtol, tomasehuatlajtol. Huelis sekin tekitl, ken in frasearios noso glosarios, tlen kisaske tlen toteki. Ihuan noihki tepitsin amame noso amoxtzitsihuan, kampa tikchihuatijtoke tepitsin yejyekolistli noso tlanahuatiltin, ka kampa nenmejhuan tlen melahuak nenkineki kisalos, huelis ika inon mopalehuiliske motlamachtilis, momachtilistli. Ka inon tekitl melahuak tikneki san nahuatlajtoa. Amo ipampa kaxtilantlajtol noso keman tiktenkuepaske amo kuali. Amo, amo. Melahuak tikneki ma achtopa tikakiske. Ma achtopa tikakikan, tiktlasalokan ka totlajtol. Keman onka okse tlajtole, ken in koyotlajtole, huelis aik motenkuepa. Maske axan inon tikneki ma tikinchihuakan ka totlajtol. Ka inon melahuak mochijchikahualotia totlajtol. Kampa keman amo moneki ma tiktenkuepakan para kuali techkajsikamatikan oksekin. Tikneki ma techkajsikamatikan san ika nahuatlajtole. Pampa totlajtol kipia ika kuali titekitikan, ika kuali ma titekitikan, iwan ika inon tekitl noihke, ika inon techpalewilia tokniwan, Iramtzin wan Luz Daniela, techpalewilikan ika toredes sociales, kampa kuali techtemukan, iwan ompa, ompun, kajxitikan toteki iwan totlajtol. Tlen okse tekitl nikan tikchiuatijtoke, totemachtikatzin? Kema, totemachtikatzin, ika inin tekitl tlen ya tichmononochilia totemachtikatzin tlen axan tiktekiuijtoke, tikneke onkas kampa tikpiaske, kampa motemas wan okseken tokniwan akin kineke ika kisalus maseualkopa, ika kikakis, kiijtitis inin tonemilis, moneki ma tikpiakan ka kampa motemas inin tekitl tlen axan tiktekiuia. Noihke tikinmopalewilia okseke tokniwan aken kiyulana inin totlajtol, tonemilis. Noihke tikinmopalewilia wan yehuan noihke tichpaleuia, tichpaleuiske. Okseke tokniwan noihken kineken ika kiktenkuepaske, maske ashan nehual nikinmilhuia amo tiktenkuepaske, moneke ma tikpehualtikan nochi ika maseualkopa. Tus tla itla moneke temachiltis ika maseualkopa, tikpehualtis nochi ika maseualkopa. Tus yehon onka seken tekitl tlin prescripto, tlin CentroGeo, ashan kitekiuia seken amatlanahuatiltin kampa tichmachiltia kenen tekite inin tepostli tlin keualouan inin weyi tempololohtli tlin tiktokayutia tochan tlaltikpak. Inin tepostli keualoua, wan yehuan kixkopinian inin ixtlakopinaltin ika motekiuia wan tichmachiltia kampa uelis monextia inin mihkatlaltin kampa motukan toikniuan akehuan okinmiktijke, wan amo tikmate ka kampa monextia. Tus noihken tikinpaleuia oksejkan kampa motekiuia totlahtol, okseken tlahtoltin, tomaseualtlahtol ikniuan noihke. Ke ompa nalt noihken tikpia se seminario kampa tiktekiuia, kampa titlahtoa ika maseualkopa ashan, maske moneke ma okseken tlahtoltin, okseken tomaseualikniuan, ma tonechikokan intlautsinko, ma tononotsakan kenen tikaitiske totlahtol, tonemilis, ma aik poliui. Tus yehon tlin ashan noihken motekiuia. Noihke tikneke kuachi kuali titemachtiske toikniuan aken kineken kisalus inin tlahtoltin. Noihke okok tomachtijtoke akehuan titemachtia, noihke moneke ma tomachtikan, pues ma totlahtlanikan, ma tikpatlakan kenen titemachtia, ika kuali momachtilo inin maseualkopa. Wan okse tekitl noihken tikpia, totemachtikatsin, uelis ashan amo tiktlamiske, mostla okseke tonaltin tikhueyiliske totlanahuatil, wan aik tiktlamiske. Ihkon tichmachiltia totemachtikatsin Osvaldotzin. Tla titlahtoske nochin se milhuitl, nochin se milhuitl uelis nikan tokahuaske, wan tikochiske, wan okse tonali topan ahsis. Tus amo, uelis ye kuali nikan tiktlamiske, totemachtikatsin, maske moneke tepitzin pues ma tikinmilhuikan toikniuan nochi inin tekitl, tlaon ipampatika ashan tiktekiuia, kenen ika, kampan tikneken tahsitiue ika inin tekitl, temachtikatsintle. Pues tlen melahuak tlen neke ma tikchiuakan ka totlanahuatil, ka toihyutsin, ika totlajtol, intlautsinko totemachtikatzitsihuan, toknihuan, totlasalohkehuan, tikmahuispiaske totlajtol. Melahuak tikinitaske tlen kusa, kusa hueyi ipati totlajtol. Huelis tlen mach huelis tikijtoske itech totlajtol. Melahuak tlen kipia inelhuayo, inemilis, melahuak in kipia. Maske melahuak tikmahuispiaske keman tiktlajtoske. Amo tlamis totekitl nikan, ihuan moneki ma okuachi tiktenehuaske, san nemi se tlahtole keman motlahtoa, keman toknihuan melahuak tlahtoa, saso kampan tlahtohua. Ihuan amo san momachtilo amoshpan, amo san momachtia keman momachtia tlen opano achtokayotl, achtopa nen hualehuah inin kaxtilantlaka, amo san inin huehuetlahtole tlen san motenkuepaya, kenen okichijke achtopa in frailes, in tiopishke, tlen kema moihkuiloaya in tlahtole, maske ashan amo san tikneki tikihkuiloske, tikneki ma tiktenehuaske, ma tikamatiske, ma tiktekihuikan totlajtol. Ihuan ka inon huelis kema melahuak tiktlakaitaske totlajtol. Keman tiktlakaitaske nahuatlahtohke, tiktlakaitaske in nahuatlahtole, ihuan amo san nahuatlahtole, kema tinahuatlahtoa, maske onkan miek, miek okseke masehualtlahtolnantsitsihuan. Ika innemilis, ika intlahtol, tikmahuispiaske innemilis. Ihuan ka inin tekitl tlen tikchihuatihtoke, in tlamachtilistli, in amame, tikneke ma tikmakakan in altepeme, tochan, kampa nahuatlahtoa, ma tikinmakakan tepitsin, tepitsin in tekitl, ika nenmehuan, nenmehuatsitsin, kuali tikinpiaske itlahtol, ika inon kuali tiktenehuaske, ka inon kuali tikmomachtiske, niman, pampa totlajtol axkan tepitsin motlahtoa, amo miek tlaka nahuatlahtoa. Maske okuachi moneki ma tiktekitikan ka inon, ika ma nemi totlajtol, ka inon kuali tikchichikahualuhtikan totlajtol. Ihuan moneki ma oksekintin, moneki ma tikchihuakan tlen oksi techpolohua, temachtikatsin. Ne nikijtohua, tlimach tlen techpolohua, maske ika tikpehualtia, axkan tika kampa titekite, kampa titekitihtoke, nikan UNAM, miak tekitl yutechtekimakak inin totlajtol. Tos moneki ma tikchikahualuhtikan, ma tiktenkakiltikan, huan ika inin tekitl nin axan nenkaktoke, inin tekitl noihke tikneke titemachiltiske tlaon totech moneki, tlaon tiktekihuia, huan tlaon kampa tikneke tahsitihue, huan sepanian itla ok toiknihuan akin kineke kisaluske, kineke kimatiske, sepanian tikchikahualuhtiske inin tlahtole, inin tonemilis. Tlimach tus tlin kuali titlahtuske, tlin kuali tiktokaske inin totlanahuatil, maske huelis ye nikan ye tiktlamiske inin totlanahuatilis, nenoiknihuan. Huan tlin axan tikneke titeilhuiske, titetlalhuiske, akehuan kipaktia inin toteki, ma techilhuikan, ma techijkuilhuikan ipan redes sociales noso YouTube. Axan tikpia, tikpehualtia inin tocanal ipan YouTube. Huan ompa xitechijkuilhuikan tlaon kinemilia, nenmitsinmopaktilia, nenoiknihuan, noso amo. Huelis ye nikan nikkahuas notlanahuatil, huan nikintlasojkamachilia oksejpa toiknihuan akin techpalehuilia ika inin tepostli, noijki nikmotlasojkamachilia nan totemachtikatsin Sofía. Okse tonali, temachtikatsintle, okuel nikan tokuepaske huan titlajtuske okse ika totlajtol. Melahuak? Melahuak, nikan timitsinchichiaske toknihuan, akehuan melahuak nenkineki techkakiske. Ma techilhuikan intla tepitsin, intla titlahtoske tlen nenmejuan nenkineki titlahtoske. Nimitsintlasojkamachililia Dani, Iram, totlayakankehuan, ihuan nenmejuatsitsin tlen techkakitijtoke. San niman totta, tlasojkamati totemachtikatsin Sergiotsin. Totaske. Ye san niman, san okse tonali nikan tokakiske, nenoiknihuan, ma kuali semilhuitl xikmopilikan. San niman totajtsinoua.